Zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, ih hnoi benx longx nyei ziangh hoc dongh maaih qangx nduov zuonx daaih nduov siou deix naaiv fangx nangh yiem naaiv lingh wuonh nyei nyanc hopv fai lingh wuonh nyei hnaangx. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv nduov maaih waac-naaic camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaiv baamh gen. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc dongh mienh njaaux mienh sienx nyei jauv. Mv baac ih hnoi yie oix gorngv taux njaaux caux njoux nyei jauv. Naaiv se kuv fienx dongh bun taux mbuo mienh muoz-doic, oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv hnamv mangc gaax naaiv deix waac-naaic. Yie maaih waac-naaic oix naaic mbuo mienh muoz-doic. Meih hnamv daaih meih haih kaux zoux kuv sic fai tengx mbuo faaux tin-dorngh duqv nyei fai? Fai mbuo fiou gong-daqv naaic haih tengx mbuo duqv faaux tin-dorngh nyei fai? Meih za'gengh hiuv dingc nyei fai gorngv mbuo nyei jauv naaic za'gengh tengx njoux duqv mbuo? Maiv gunv mbuo sienx hungh siangx, mbuo sienx mba'hnoi, sienx ndiangx, sienx haaix nyungc yaac baac, yie zoux naaiv deix fangx nangh se mv deix oix zoux daaih ziqc zuiz haaix dauh sienx nyei jauv fai mangc piex haaix dauh sienx nyei jauv fai nduov mangc faix taux meih mbuo sienx nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, yie zoux daaih se weic oix bun mbuo duqv maaih qangx lomh nzoih caux jienv hnamv mangc gaax dongh yie oix gorngv naaiv deix jauv ei jienv Ging-Sou njaaux naaic zien fai jaav. Liuz oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv hnamv mangc gaax dongh mbuo sienx nyei jauv naaic ninh za'gengh zien nyei fai? Fai dongh yie gorngv naaiv ninh benx za'gengh zien jauv dongh haih tengx meih? Naaiv se oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv hnamv, lomh nzoih caux jienv corngh. Yie mv zeiz zoux daaih gorngv taux haaix dauh sienx nyei jauv se maiv longx, weic zuqc longc jienv jiex se meih sienx nyei jauv za'gengh tengx duqv meih faaux tin-dorngh nyei fai. Se gorngv meih sienx nyei jauv za'gengh longx haih tengx duqv meih, haih njoux duqv meih nor, gunv sienx. Mv baac se gorngv meih sienx liuz meih haiz, ov, maiv hiuv duqv se gorngv mbuo jiex seix haih za'gengh duqv faaux tin-dorngh nyei fai ni? Fai mbuo sienx liuz maiv njien-youh baengh orn, fai haiz kouv zuqc nduov ging-borqc zuqc hoic jienv, hnangv jangx maaih haaix nyungc ngatv jienv, hnangv jangx sienx daaih nyei jauv, mbuo sienx nyei jauv naaic yaac za'gengh haiz hnangv jangx maiv tengx mbuo maaih njien-youh orn-lorqc, maiv maaih baengh orn. Se gorngv hnangv naaic, mienh muoz-doic, meih seix koi hnyouv mangc gaax, koi meih hnamv nyei jauv, koi meih nyei m'zing seix mangc, seix muangx gaax naaiv deix zien leiz, naaiv deix kuv fienx haih tengx duqv meih. Naaiv deix kuv fienx haih njoux meih, liuz naaiv deix jauv za'gengh benx dongh Tin-Hungh oix bun meih bieqc hnyouv. Mienh muoz-doic, hnamv daaih mbuo yiem naaiv lungh ndiev maiv gunv haaix fingx mienh oc, maaih mbu'ziex nyungc sienx. Yie duqv bieqc mingh koi mangc yiem naaiv Wikipedia oc, benx Janx waac, mv baac se gorngv mbuo maiv haih ganh nyungc waac mbuo gunv koi bieqc mingh mangc yiem internet maaih njaaux. Yiem naaic ninh fiev jienv gorngv maaih taux 4200 nyungc sienx oc. Mbuo heuc ศาสนา Janx-Taiv waac fai religions oc, yiem Yinh waac. Fai mbuo gorngv taux sienx nyei jauv. Weic naaiv mienh muoz-doic, yiem naaiv lungh ndiev maaih taux 4200 nyungc sienx. Mv baac naaic deix yietc zungv nyei sienx naaic se hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo nzutv zunv daaih nor, se hnangv nor, gorngv taux njaaux mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux, njaaux mienh oix zuqc hnangv haaix nor fiou gong-daqv, njaaux mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux longx, bangc ganh nyei qaqv liuz faaux tin-dorngh. Mv baac maiv maaih yietc nyungc bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv sienx liuz za'gengh hiuv dingc duqv faaux tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv ih hnoi yie cingx daaih oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux naaiv norm hoc-dauh gorngv taux nduov njaaux caux njoux. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv fai Tin-Hungh nyei jauv naaic, dongh mbuo heuc gorngv taux sienx Tin-Hungh fai sienx Yesu nyei jauv naaic, se gorngv taux njoux nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo mangc naaiv norm fangx, oix bun mbuo hnyouv mangc gaax deix mienh oc, ninh mbuo yiem naaiv norm nzangv njien-youh orn-lorqc haic, ninh mbuo za'gengh mangc gaax deix Janx ninh mbuo maaih njien-youh orn-lorqc, hmien nzang a'hneiv haic oc. Liuz paaix jienv nzangv mingh cuotv nduov koiv ga'nyuoz mingh nziaauc, maaih nzoih nduov zinh nyaanh jienv nduov jiem buangv nzengc oc, maaih la'gaeng nzueic, njien-youh orn-lorqc haic, za'gengh a'hneiv haic oc. Ninh mbuo yaac za'gengh ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic, ziangh duqv nduov hnangv butv zoih oc, maaih nzoih nyungc-nyungc kuh yiem haic, hnangv jangx maiv haih maaih haaix nyungc cuotv weic zuqc hnangv jangx njien-youh orn-lorqc haic, zeiz nyei fai? Mv baac mingh gau hnangv haaix nor, njien-youh nyei cangx hleix jienv mingh, a'hneiv nyei mingh, mingh mingh gau, liemh zeih nzangv mbienv maiv hiuv duqv hnangv haaix nor oc. Doz yietc zungv guangc, ninh mbuo nzengc camv, yietc zungv maiv haih ziouc wuom. Mv zuqc naaiv ndortv wuom daic aqv, kouv haic. Ndortv wuom nyei ziangh hoc ninh mbuo za'gengh maiv haih ziouc wuom nyei mienh nor, hnangv nor meih hnamv daaih maaih haaix nyungc za'eix haih tengx duqv ninh mbuo? O mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv haih ziouc wuom naaic, za'gengh ndortv wuom naaic, za'gengh oix zuqc daic aqv. Gamh nziex haic nyei sic. Maiv haaix dauh haih njoux ninh mbuo wuov norm ziangh hoc, weic zuqc ninh mbuo dauh dauh oix zuqc daic nzengc. Mienh muoz-doic, hnamv daaih maaih haaix nyungc za'eix haih tengx duqv ninh mbuo? Yiem jienv ninh mbuo ndortv wuom nyei ziangh hoc, maaih dauh janx nor, nduov nzaeng jienv nzangv daaih. Liuz, ninh buatc wuov deix gengh ndortv wuom, o, ganh njoux ganh tengx, ganh tengx, oix daic haaix lov, tengx njoux maengc, o, njoux maengc. Mv baac hnangv nor wuov dauh janx ninh zorqv wuov sou daaih, zorqv sou daaih longx nyei orqc, ninh dorh sou daaih hnangv nor doqc. Gorngv taux mbuo mangc ninh nyei fangx, ninh gorngv taux ndongc wuov njaaux mienh hnangv haaix nor ziouc wuom. Naaic buonv sou naaic longx haic orqc, weic zuqc njaaux duqv mienh ziex dauh dongh maiv haih ziouc wuom nyei mienh haih ziouc wuom liouc jiex wuov dauh. Naaic buonv sou naaic haaix dauh duqv doqc duqv hoqc gan jienv naaic buonv sou nor, wuov dauh ziouc haih ziouc wuom aqv. Liuz ninh ziouc zorqv ndongc wuov naaic buonv sou daaih koi daaih doqc njaaux, O, mienh muoz-doic aac, meih mbuo ndortv wuom zeiz nyei fai? Meih mbuo ndortv wuom nor, oix zuqc hnangv naaiv oc. Da'yietv oix zuqc hnangv wuov, sung buoz mingh wuov ndaangc ndiqv buoz zaux, ndiqv wuom, oix zuqc hnangv nor biaaih wuom liuz longc buoz zaux ndiqv nzengc mingh wuov ndaangc liuz naaic, maaih ziex nyungc njaaux. Qaqv njaaux qaqv njaaux, mienh taqv hoqc zoux zoux mv baac hnangv nor, mv gaengh haih ziouc wuom, ninh mbuo yietc dauh yietc dauh nyei ndortv. Weic zuqc naaiv se njaaux longx haic orqc. Mv baac dauh janx ninh daaih zuov jienv njaaux hnangv wuov deix naaic hnangv nor, O, ganh deix tengx ganh deix daic, ndortv wuom daic aqv, ganh deix njoux maengc. Mv baac dauh janx ninh se hnangv nor, maiv tengx haaix nyungc, ninh da'yietv naaic njaaux. Mienh muoz-doic aac, njaaux gorx mienh duqv hnangv nor, ndortv gorx wuom daic lamh nzengc aqv orqc. A'jang naaic buangv nzangv nzengc, yie naaic ziex dauh ziex dauh nyei mv baac zoux gorx hnangv nor, zoux gorx njaaux mv baac ndortv gorx wuom duqv daic zengc buo dauh hnangv. Liuz aengx maaih da'nyeic dauh janx daaih taux daaih. Mv zuqc naaiv dauh naaiv ninh maiv njaaux haaix nyungc aqv, ninh taux daaih zuqc hnangv nor, ziouc baeng faaux baeng faaux baeng dauh, ndongc wuov janx-dorn faaux guaic nzangv, aengx baeng dauh dorn, aengx maaih dauh wuov, ninh aengx baeng faaux ganh deix njoux ninh mbuo nyei maengc. Ninh maiv njaaux haaix nyungc aqv, njoux ndaangc, njoux wuov deix nyei maengc ndaangc. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen, naaiv deix i norm fangx se hnangv naaiv. Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo hiuv gorngv yiem naaiv lungh ndiev mienh, mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mbuo zuiz-mienh naaic, hnangv naaiv deix janx nor, dongh ninh mbuo ndortv wuom, maiv haih ziouc wuom nyei ziangh hoc. Mbuo mouz laanh mienh se zuiz-mienh, maiv haih njoux ganh, maiv haih kaux ganh, maiv haih bangc ganh nyei za'eix weic faaux tin-dorngh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo qiemx zuqc mienh daaih njoux mbuo. Yie oix naaic gaax mienh muoz-doic, se gorngv benx mbuo dongh ndortv wuom hnangv naaiv, meih hnamv daaih meih oix haaix dauh tengx meih? Oix njaaux nyei mienh fai oix njoux nyei mienh? Meih se dau mangc gaax orqc. Meih oix dongh njaaux meih fai oix dongh njoux meih wuov dauh? Naaiv deix janx, naaiv deix mienh, ninh mbuo ndortv wuom nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv gunv maaih haaix nyungc ndongc haaix longx daaih njaaux, ninh mbuo yaac hnangv nor maiv haih njoux duqv ninh mbuo ganh, weic zuqc ninh mbuo maiv haih tengx ninh mbuo ganh. Ninh mbuo qiemx nyei hnangv naaiv dauh janx baeng ninh mbuo buoz faaux daaih njoux maengc ndaangc. Se gorngv benx mbuo ginv nor, yie hnamv daaih mbuo mouz laanh mienh yaac hnangv nor, oix ginv dongh njoux maengc wuov dauh. Mbuo maiv oix muangx haaix dauh njaaux haaix nyungc mbuo, maiv oix muangx haaix nyungc sou ndongc haaix longx njaaux mbuo, oix zuqc hnangv nor ziouc wuom zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic, naaiv deix i norm fangx se beiv taux mbuo lingh wuonh mbuo sienx nyei jauv. Mbuo yiem naaiv baamh gen gorngv taux sienx fim nyei jauv, hnangv a'jang yie gorngv bun mbuo duqv mangc. Yiem naaiv lungh ndiev maaih taux 4200 nyungc sienx. Mv baac naaiv deix sienx nyei jauv se gorngv taux hnangv jangx ndongc wuov, naaiv dauh janx dongh ninh daaih njaaux mienh ziouc wuom nyei ziangh hoc, njaaux mienh zoux kuv sic, njaaux mienh oix zuqc zoux wuov zoux naaiv liuz, zoux duqv taux nor mbuo fiou gong-daqv taux nor, hnangv nor gaux nor mbuo faaux tin-dorngh. Njaaux nyei yietc zungv yiem naaiv baamh gen, maiv gunv ih jaax hnoi, maiv gunv meih mbuo buatc, maiv gunv ninh mbuo zoux nyei se mv nangc fih hnangv, ganh nyungc njaaux se maaih ganh nyungc zoux weic hnangv jangx da'baav nyungc baav se bun ziec saeng-kuv nyungc baav ziec ziev nyungc. Mv baac mienh muoz-doic aac, nzutv zunv daaih se hnangv nor, kaux ganh zoux nyei kuv sic. Naaiv deix yietc zungv njaaux 4200 nyungc njaaux, nzutv zunv daaih nyei njaaux se kaux ganh zoux nyei kuv sic. Oix zuqc hnangv wuov zoux, hnangv naaiv zoux liuz, fiou gong-daqv fai niv zoux liuz zoux kuv sic weic duqv njoux. Mv baac mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo gorngv taux sienx fim dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv se maiv hnangv naaic. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Se hnangv naaiv dauh mienh, Tin-Hungh buatc mbuo lungh ndiev mienh maiv haih tengx ganh. Mbuo maaih zuiz buangv nzengc liuz aeqv, mbuo ganh zuiz-mienh naaic maiv haih njoux mbuo ganh. Mbuo fiou gong-daqv yaac maiv haih gaux, zoux kuv sic yaac maiv haih gaux. Meih sienx nyei jauv naaic, mv zeiz maiv longx, nzunc baav longx nyei sienx zoux bun mbuo maaih benx kuv mienh, zoux longx nyei jauv. Mv baac maiv gaux weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei nziaamv-fei. Mbuo nyei zuiz naaic maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv. Hnangv naaiv deix mienh ninh mbuo ndortv wuom. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv nzutv zunv se dongh naaiv. Tin-Hungh njoux mienh ndaangc, Tin-Hungh njoux mbuo ndaangc cingx daaih njaaux mienh fai njaaux mbuo weic yiem tin-dorngh. Tin-Hungh njoux meih, njoux yie ndaangc liuz, Tin-Hungh manc-manc njaaux mbuo, goiv yienc mbuo nyei eix fai njaaux mbuo hnangv haaix nor fioux mbuo nyei maengc, hnangv haaix nor zoux mbuo nyei maengc haih puix duqv yiem tin-dorngh. Weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo ndaangc, mbuo duqv njoux ndaangc ziouc njaaux. Zeiz nyei fai? Mv zeiz njaaux weic duqv njoux, mv baac mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo duqv njoux liuz, Tin-Hungh cingx daaih njaaux mbuo. Mbuo bangc Ziouv Yesu zoux nyei kuv sic faaux tin-dorngh. Meih maiv haih bangc meih ganh nyei kuv sic faaux tin-dorngh. Yie yaac maiv haih bangc yie zoux nyei kuv sic faaux tin-dorngh. Naaiv se maiv fih hnangv. Lungh ndiev mienh njaaux fai sienx nyei jauv se bangc ganh zoux nyei kuv sic liuz faaux tin-dorngh. Mv baac Tin-Hungh nyei jauv, fai mbuo gorngv taux sienx fim, dongh mbuo sienx Tin-Hungh, sienx Yesu nyei jauv naaiv, mbuo kaux Yesu zoux nyei kuv sic faaux tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih tengx mbuo duqv njoux. Naaiv mengh haic nyei, yiem Gong-Zoh Sou da'4 zaang 12 yiemc. Weic naaiv mbuo cingx daaih kaux Yesu fai kaux Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh njoux mbuo, maiv zeiz qiemx zuqc mbuo ganh nyei kuv sic, mbuo zoux nyei kuv sic. Mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc hiuv gorngv weic haaix diuc mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Yie oix porv mengh diqv dien yiem naaiv Cong-Mengh Waac 16 zaang 25 yiemc gorngv, maaih diuh jauv mienh funx se horpc nyei, mv baac naaiv diuh jauv setv mueiz haaix nor dorh mienh mingh zuqc daic. Mienh muoz-doic aac, yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc sienx, maaih ziex nyungc njaaux. Mouz laanh mienh yaac sienx gorngv ninh mbuo njaaux nyei jauv naaic se tengx ninh mbuo faaux tin-dorngh. Ninh mbuo sienx nyei jauv naaic se tengx ninh mbuo faaux tin-dorngh. Mv baac Ging-Sou gorngv mengh nyei, mienh muoz-doic, naaiv mv zeiz yie gorngv. Mv baac Ging-Sou gorngv, yie zorqv Ging-Sou nyei waac daaih taanh bun mbuo mienh muoz-doic. Gorngv naaiv se Tin-Hungh njaaux, Tin-Hungh nyei waac. Maaih diuh jauv mienh funx se horpc nyei, mv baac naaiv diuh jauv setv mueiz hnangv naaiv dorh mienh mingh zuqc daic. Meih sienx nyei jauv za'gengh tengx duqv meih duqv nyei fai? Meih oix zuqc hiuv duqv dingc. Weic naaiv yiem baamh gen maaih ziex nyungc sienx mv baac setv mueiz dorh mienh zuqc daic. Mienh muoz-doic, Maako Sou 13 zaang 33 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc faix fim, ging jienv hnyouv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm ziangh hoc haaix zanc taux. Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi haaix zanc taux mbuo maiv hiuv. Fai mbuo oix jiex seix mbuo oix zuqc ndortv wuom daic, fai mbuo oix zuqc daic nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hiuv. Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc ging jienv hnyouv. Mienh muoz-doic, Ging-Sou yaac gorngv, Yaagorpc da'4 zaang 14 yiemc, mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Mienh muoz-doic, mbuo maiv hiuv duqv njang hnoi nyei maengc se oix hnangv haaix nor. Weic naaiv meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv, aengx haaix nor mitc mi'aqv. Maaih haaix dauh haih hiuv duqv njang hnoi nyei jauv? Maaih haaix dauh haih hiuv duqv dieh hnyangx nyei jauv oix hnangv haaix? Naaiv mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih hiuv taux. Hnangv naaiv deix, ndo wuov mienh, ndo wuov mingh nziaauc nyei ziangh hoc yiem jienv nzangv, a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic, baaux jienv nzung ceng jienv njien-youh a'hneiv haic, mbu'ziex dauh yaac zaangh duqv, ndo wuov, longx nyei oc. A'hneiv njien-youh haic. Da'hnangv mbuo yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh, yiem naaiv baamh gen za'gengh a'hneiv njien-youh haic, orn-lorqc haic, maaih ziex dauh maiv hnamv taux ninh mbuo nyei maengc, zeiz nyei fai? Njien-youh orn-lorqc haic, maiv qiemx zuqc hnamv taux lingh wuonh nyei jauv, maiv qiemx zuqc hnamv taux tin-dorngh, weic zuqc ih hnoi mbuo kuh yiem kuh nyanc gaux, mbuo njien-youh orn-lorqc gaux aqv. Mienh muoz-doic, maiv maaih haaix dauh haih hiuv taux wuov ndaangc nyei jauv. Mangc gaax naaiv deix mienh taux setv mueiz ninh mbuo nzangv mbienv nyei ziangh hoc. Ging-Sou gorngv, Yopv oc, 21 zaang 23 yiemc gorngv, maaih laanh mienh daic nyei ziangh hoc, sin zaangc wangc siangx, henv nyei, kuh yiem nyei, baengh orn nyei. Mienh muoz-doic, weic haaix diuc Ging-Sou hnangv gorngv mbuox mbuo, maaih laanh mienh daic nyei ziangh hoc, mbuo mouz laanh mienh maaih norm ziangh hoc oix zuqc daic. Maiv gunv ninh hnangv naaiv sin zaangc wangc siangx oc, henv nyei ga'naaiv duqv, ov, ih hnoi yie mv butv baengc, yie kuh yiem kuh nyanc, yie sin zaangc wangc siangx nyei, hnangv naaic yie corc yiem duqv ziex hnyangx, yiem duqv lauh nyei, mv gamh nziex. Taux wuov ndaangc hingv maiv zuqc hnamv taux, ov, mbuo daic liuz mingh haaix, mbuo za'gengh haih faaux tin-dorngh nyei fai, maiv zuqc hnamv taux deix jauv weic zuqc ih zanc yie wangc siangx nyei. Mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv maaih laanh mienh daic nyei ziangh hoc sin zaangc wangc siangx, henv nyei, kuh yiem nyei, baengh orn nyei. Mienh muoz-doic aac, daic nyei jauv naaic mv zeiz kuh yiem kuh nyanc liuz mv zuqc daic. Maiv zeiz dongh mbuo baengh orn nyei ziangh hoc mv zuqc daic, fai dongh mbuo ndongc wuov njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc maiv haih zuqc daic. Ging-Sou gorngv maaih laanh mienh daic nyei ziangh hoc zungv hnangv naaic. Hnangv naaic bun-cing gorngv dauh dauh mienh oix zuqc daic, maiv hiuv duqv haaix zanc daic. Maiv gunv ninh kuh yiem kuh nyanc, ih zanc ninh maaih nzoih haaix nyungc, mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc se hnangv mouc nor, diqv dangh aengx jiex mingh. Haih daic ih hnoi njang hnoi daic maiv hiuv, mv baac oix zuqc hiuv dingc gorngv se gorngv ih hnoi yie daic, yie mbenc ziangx yie nyei maengc duqv faaux tin-dorngh. Weic naaiv cingx daaih naaiv deix zien leiz, naaiv deix kuv fienx se oix bun mienh muoz-doic duqv maaih qangx hnamv taux mbuo nyei maengc, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo mbenc ziangx taux Yesu daaih nyei hnoi, fai taux mbuo zuqc jiex seix nyei ziangh hoc, mbuo maiv gamh nziex, zeiz nyei fai? Singx Nzung Sou 73 zaang 19 yiemc gorngv ninh mbuo nduqc dangh hnangv zuqc mietc mi'aqv. Zuqc gamh nziex haic nyei sic guaatv ninh mbuo mingh nzengc, mienh muoz-doic. Nduqc dangh hnangv, maiv haaix dauh haih hiuv gorngv mbuo haih yiem naaiv baamh gen ndongc haaix. Nduqc dangh hnangv, se gorngv taux ziangh hoc daic, mbuo za'gengh oix zuqc daic. Mouz laanh mienh biaux maiv ndutv daic. Weic naaiv taux wuov norm ziangh hoc meih mbenc ziangx fai? Meih mbenc ziangx weic faaux tin-dorngh nyei fai? Meih fiou nyei gong-daqv, meih sienx nyei jauv za'gengh haih tengx meih faaux tin-dorngh nyei fai, mienh muoz-doic aac? Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih donv mbuo, maiv gunv sienx nyei fai maiv sienx nyei mienh yiem naaiv baamh gen, oix zuqc hnangv nor mbenc ziangx. Nzamc Leiz-Latc da'betv zaang 20 yiemc gorngv, meih mbuo yaac hnangv wuov nor, zuqc mietc laaix maiv muangx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac. I^saa^laa^en Mienh mbuo ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh, yaac zuqc lungh ndiev mienh fih hnangv nyei, mienh muoz-doic aac. Mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv ih hnoi meih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, fai ih hnoi meih hiuv duqv oix zuqc sienx Yesu, mv baac meih hnyouv ngaengc nor, mienh muoz-doic aac, mbuo yaac oix zuqc mietc hnangv Ging-Sou gorngv nyei waac. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc mbenc ziangx, oix zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc weic caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic, mbuo mbenc ziangx fai? Taux mbuo buangh zuqc naaiv deix jauv, mbuo maiv haih tengx mbuo ganh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo maiv haih tengx mbuo ganh, mbuo qiemx zuqc haaix dauh? Mbuo qiemx zuqc mienh njaaux, fai mbuo qiemx zuqc mienh tengx mbuo? Yiem naaiv lungh ndiev mienh, maaih ziex nyungc njaaux mbuo benx kuv mienh, njaaux mbuo zoux kuv sic. Maaih ziex nyungc njaaux. Hnangv da'yietv Ko^lin^to da'feix zaang 20 yiemc gorngv, weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh bun cing yiem mienh maaih Singx Lingh nyei qaqv, maiv zeiz yiem mienh gorngv nyei waac. Njaaux nyei jauv, mienh gorngv nyei waac, yiem naaiv baamh gen maiv haih tengx mienh maaih qaqv hingh jiex zuiz, maiv haih tengx mienh duqv zipv Singx Lingh. Se gorngv mv zeiz njaaux Ging-Sou nyei waac, mv zeiz gorngv yiem Tin-Hungh daaih, maiv haih njoux duqv mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, naaiv zien haic nyei oc. Weic naaiv, mbuo cingx daaih oix zuqc maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, maiv la'kuqv Tin-Hungh njaaux nyei jauv. Aengx maaih yiemc Ging-Sou oix bun mbuo lomh nzoih mangc. Hnangv Lomaa Sou da'faam zaang 20 yiemc gorngv, weic zuqc ei Tin-Hungh mangc, maiv maaih yietc dauh mienh weic ei jienv leiz-latc zoux haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Leiz-latc kungx bun mienh hnangv nor hiuv duqv ganh maaih zuiz hnangv, mienh muoz-doic. Njaaux nyei jauv, leiz-latc nyei jauv, nyungc-nyungc njaaux yiem naaiv baamh gen, bun mbuo oix zuqc ei jienv wuov hnangv naaiv zoux, bun cing, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se zuiz-mienh, mbuo se maiv cing-nzengc. Tin-Hungh njaaux mbuo se hnangv nor, maiv maaih haaix dauh haih ei ganh fai ei njaaux nyei jauv duqv faaux tin-dorngh cuotv liuz sienx kaux Ziouv Yesu. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Duqv njoux nyei jauv oix zuqc kaux Tin-Hungh hnangv. Mienh muoz-doic, maiv zeiz kaux mbuo haih mengh baeqc, maiv zeiz kaux kuv sic, maiv zeiz kaux mbuo njaaux nyei jauv fai kaux mbuo hoqc hiuv nyei jauv liuz haih tengx mbuo duqv faaux tin-dorngh. Naaiv se Tin-Hungh njaaux nyei waac. Mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc hiuv gorngv, njaaux nyei jauv maiv gunv yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc njaaux, maiv haih tengx mbuo duqv njoux, weic zuqc bun mbuo hiuv duqv mbuo maaih zuiz hnangv. Mv baac mbuo mienh muoz-doic oix zuqc hnangv naaiv. Mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh. Mbuo se hnangv ndortv wuom nyei mienh, mbuo se benx zuiz-mienh ei Ging-Sou njaaux. Mouz laanh mienh se baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go, maiv gunv fiou gong-daqv, ei jienv njaaux nyei jauv benx kuv mienh, mv baac maiv haih. Cingx daaih oix zuqc hnangv nor kaux Tin-Hungh. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 14 yiemc gorngv, yie mbuo buatc jiex yaac zoux zorng-zengx gorngv, Zaangc Diex paaiv ninh nyei Dorn daaih zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Mienh muoz-doic, Yo^han se yietc dauh Yesu nyei sai-gorx. Ninh maaih maengc caux Yesu nyei ziangh hoc yiem naaiv lungh ndiev, ninh duqv buatc Yesu. Ninh yaac hiuv Tin-Hungh paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen benx Tin-Hungh nyei Dorn. Liuz Yesu naaiv benx Njoux Ziouv. Njoux Ziouv maaih haaix nyungc eix leiz? Dongh njoux mbuo wuov dauh Ziouv. Benx Ziouv, benx gunv mbuo nyei maengc, zeix mbuo nyei wuov dauh Ziouv, hlo hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv dauh Tin-Hungh se njiec naaiv baamh gen daaih njoux mbuo, benx Njoux Ziouv, njoux mbuo lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic, weic naaiv cingx daaih haih duqv faaux tin-dorngh se oix zuqc kaux Tin-Hungh, naaiv dauh Njoux Ziouv, maiv zeiz kaux mbuo ganh zoux nyei sic. Mienh muoz-doic, Gong-Zoh da'feix zaang 14 yiemc gorngv, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux weic naaiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei zien leiz, naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh daaih weic njoux mbuo, Tin-Hungh daaih weic njoux lungh ndiev mienh. Meih kaux haaix dauh nyei mbuox? Yiem naaiv baamh gen maaih njaaux nyei jauv camv haic, maaih ziex nyungc sienx, maaih ziex dauh nyei mbuox dongh ninh mbuo heuc benx ndau wuov zoux bieiv yiem ninh mbuo sienx nyei jauv. Mv baac naaiv deix norm mbuox maiv haih njoux mienh lungh ndiev mienh, weic zuqc ninh mbuo se baamh mienh. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih maiv bun mbuo kaux naaiv deix jauv. Hnangv E^fe^so gorngv duqv, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaiv dauh Janx ninh daaih tengx naaiv deix mienh dongh ndortv wuom daic, naaic benx Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh njoux mbuo yaac se Tin-Hungh nyei en. Maiv zeiz mbuo ganh zoux nyei kuv sic, se maiv zeiz mbuo ganh zoux nyei sic, Tin-Hungh ceix bun mbuo zeiz nyei fai? Weic maiv bun mbuo haih bungx waac-maux. Mienh muoz-doic aac, se gorngv bangc meih zoux nyei kuv sic nor, meih haih bungx waac-maux gorngv, ov, yie m'daaih longx nyei mienh, yie daaih cingx daaih haaix nor fiou gong-daqv gaux, yie duqv faaux tin-dorngh. Meih naaic mv ndongc yie weic zuqc meih fiou gong-daqv fai meih zoux orqv, mbuo haih maaih waac-maux, gorngv waac-maux hnangv naaic. Tin-Hungh maiv oix bun mbuo mienh gorngv waac-maux. Weic naaiv mbuo cingx daaih mouz laanh mienh cingx daaih kaux bangc Ziouv Yesu duqv njoux hnangv. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv meih sienx nyei jauv cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih tengx mbuo duqv njoux, zeiz nyei fai? Naaiv se njoux en, naaiv se kuv fienx. Naaiv se dongh Tin-Hungh oix bun meih bun yie duqv bieqc hnyouv. Se gorngv mienh muoz-doic dongh sienx liuz bieqc hnyouv liuz, naaiv se za'gengh nanv wuonv. Mv baac dongh maiv gaengh bieqc hnyouv fai ni maiv gaengh hiuv dingc taux duqv njoux nyei jauv, caux aengx bangc ganh nyei kuv sic, aengx bangc ziex nyungc weic tengx ganh duqv faaux tin-dorngh nor, mienh muoz-doic aac, yie mbuox meih gorngv, ei Ging-Sou njaaux, meih maiv haih faaux tin-dorngh. Ei meih zoux nyei sic fai ei meih kaux nyei jauv, ei meih sienx nyei jauv cuotv liuz sienx kaux Ziouv Yesu hnangv, cuotv liuz bangc Tin-Hungh nyei en. Se gorngv mbuo maiv bangc Tin-Hungh nor, maiv maaih haaix dauh haih duqv faaux tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen njaaux nyei jauv se kaux ganh, maiv haih mingh taux tin-dorngh. Mv baac gorngv taux njoux nyei jauv, se kaux Tin-Hungh nyei en tengx njoux mbuo faaux tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, mbuo maiv haih kaux mbuo ganh zoux nyei kuv sic, cuotv liuz kaux Tin-Hungh nyei en. Yie oix bun mbuo hnamv taux naaiv deix i dauh nyei fangx nyei nyungc zeiv. Se gorngv mbuo nyei maengc hnangv naaiv deix mienh ndortv jienv wuom oix zuqc daic, liuz oix zuqc ndortv deic nyuoqc nor, se gorngv meih ginv duqv yiem ih hnoi, meih oix ginv kaux haaix dauh? Kaux dongh njaaux ndau wuov ziouh wuom nyei jauv, njaaux ziouh wuom nyei sou, fai kaux dongh baeng mbuo faaux daaih yiem nzangv wuov dauh? Meih ginv duqv nyei, mienh muoz-doic. Mbuo yiem naaiv baamh gen dongh mbuo maiv gaengh dangx qiex nyei ziangh hoc, se dongh benx ziangh hoc dongh mbuo ginv. Se gorngv mbuo ginv liuz taux mbuo jiex seix nor, mbuo ziouc duqv dongh mbuo ginv nyei. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc dongh mbuo ginv, ginv liuz ziouc duqv. Se gorngv mbuo ginv dorngc, mbuo ziouc duqv daaih dongh mv benx nyei jauv, fai mbuo ginv horpc naaiv duqv daaih longx zeiz nyei fai? Meih qiemx zuqc ginv, yie qiemx zuqc ginv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac se longx haic nyei. Meih ginv kaux Ziouv Yesu njoux meih, fai meih ginv kaux ganh nyei kuv sic njoux meih? Meih ginv kaux Yesu zoux nyei kuv sic liuz tengx meih duqv faaux tin-dorngh, fai meih ginv kaux meih ganh zoux nyei kuv sic, fai kaux meih sienx nyei jauv, maiv gunv meih sienx mienv fai sipv mienv, fai meih sienx taux janx-houx siangx, fai sienx mba'hnoi, sienx haaix nyungc yaac baac, mienh muoz-doic, mv baac yietc zungv se sienx bun zoux kuv sic fai fiou gong-daqv bun mbuo duqv faaux tin-dorngh. Se gorngv meih hnangv naaic sienx, gorngv meih ginv hnangv naaic, taux setv mueiz meih oix zuqc haaix nor duqv zipv dongh meih ginv nyei jauv. Se gorngv ih hnoi yie ginv, yie buatc yie maiv haih tengx, yie se zuiz-mienh, yie maiv haih njoux yie ganh, yie fiou gong-daqv yaac maiv haih gaux, yie zoux ziex nyungc yaac maiv haih haaix nor haih tengx duqv yie faaux tin-dorngh, weic zuqc yie se zuiz-mienh nor, yie ginv kaux Yesu, ginv kaux fai sienx Yesu njoux nor, se gorngv meih ginv ih hnoi meih duqv yietc liuz nyei maengc. Meih ginv liuz meih ziouc duqv dongh Tin-Hungh laengz nyei waac. Taux meih jiex seix meih duqv yietc liuz kuh yiem, weic zuqc naaiv Tin-Hungh laengz nyei waac. Mienh muoz-doic, mv zeiz yie laengz, maiv zeiz baamh mienh laengz. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh ganh laengz bun dauh dauh dongh ginv sienx ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, njaaux caux njoux, meih oix longc haaix nyungc? Se gorngv mbuo ndortv wuom nyei ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc mienh njoux, mv zeiz qiemx zuqc mienh njaaux. Ging-Sou mbuox mbuo, mengh nyei lungh ndiev mienh mouz laanh mienh zungv baamz zuiz. Dongh Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz nyei ziangh hoc, mbuo mouz laanh mienh zuqc zuiz gunv jienv, zuqc Saadaan, zuqc mienv hoic. Hnangv naaic se hnangv jangx oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic meih hnangv haaix nor haih zoux ei meih sienx nyei jauv fai maaih haaix nyungc sou ndongc haaix longx njaaux nyei jauv bun meih zoux kuv sic zoux longx, naaic se longx nyei mv baac maiv gaux dongh tengx duqv mbuo faaux tin-dorngh. Maiv maaih haaix nyungc sou, maiv maaih haaix nyungc njaaux, dongh njaaux bun meih cing-nzengc cuotv liuz meih nyiemc meih nyei zuiz bun Tin-Hungh njoux meih. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv, meih oix zuqc sung buoz mingh bun Ziouv Yesu tengx njoux meih. Meih oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx daaih haih tengx njoux meih nyei maengc. Mv baac se gorngv meih kaux meih ganh, se hnangv naaiv deix mienh, mienh muoz-doic mangc gaax, ninh mbuo muangx njaaux nyei jauv yiem naaiv baamh gen, bun cing ninh mbuo kaux ninh mbuo ganh nyei qaqv. Ziouc wuom oc, oix zuqc sung buoz hnangv wuov ndaangc mingh, oix zuqc ndiqv wuom hnangv naaiv. Zoux za'naaiv oc, oix zuqc fiou gong-daqv orv, oix zuqc duqv wuov zorqv wuov za'naaiv buov ziec orv, oix zuqc daix jai, oix zuqc daix dungz orv, oix zuqc sipv wuov sipv naaiv orv, mienh muoz-doic, liuz aeqv, kuh yiem kuh nyanc aqv. Naaic bun cing mbuo kaux mbuo ganh zoux nyei jauv. Setv mueiz hnangv nor, hnangv deix mienh ninh mbuo daix nzengc, mv maaih yietc dauh. Zengc nyei se dongh kaux Yesu njoux nyei mienh. Naaiv deix fangx benx zien leiz, beiv taux mbuo nyei lingh wuonh, beiv taux zien leiz dongh ei jienv Ging-Sou njaaux nyei jauv. Mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv mengh haic nyei, mv zeiz yie gorngv. Ging-Sou gorngv cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux. Weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Mienh muoz-doic, maiv maaih haaix norm mbuox, maiv gunv ninh mbuo bouh faaux daaih, liepc faaux daaih nyei mbuox, yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh nyei mbuox, maiv maaih haaix dauh tengx mienh duqv njoux. Tin-Hungh maiv bun, maiv ceix ganh norm mbuox cuotv liuz Yesu nyei mbuox. Weic naaiv gorngv taux njoux nyei jauv, njoux en nyei jauv yiem Yesu daaih hnangv. Se gorngv meih oix duqv faaux tin-dorngh, se gorngv meih oix njoux meih nyei maengc, meih oix leih ndutv zuiz, Saadaan, maiv zuqc daic ndortv deic nyuoqc, meih oix zuqc kaux Yesu hnangv. Maiv maaih ganh nyungc za'eix, mienh muoz-doic. Maiv maaih haaix nyungc kuv sic, maiv maaih haaix nyungc ndau wuov njaaux nyei jauv, maiv gunv benx 4000 taux 200 nyungc sienx yiem naaiv lungh ndiev nyei njaaux, yiem haaix norm guoqv yaac maaih nzoih, mv baac naaiv deix njaaux nyei jauv maiv tengx mingh duqv faaux tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, naaiv se zien leiz, naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Yesu gorngv mbuox mbuo gorngv, yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv Yesu ganh gorngv dongh Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx caux gan ninh nyei mienh gorngv, Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz maiv zuqc daic, mienh muoz-doic. Maaih haaix dauh haih hnangv naaiv gorngv duqv nyei fai? Maaih haaix dauh haih laengz waac bun meih gorngv ninh bun meih maaih yietc liuz nyei maengc maaih nyei fai? Yiem naaiv lungh ndiev njaaux nyei jauv 4200 nyungc njaaux yiem naaiv lungh ndiev, fai sienx nyei jauv, maaih haaix dauh gorngv mengh hnangv naaiv fai gorngv ninh mbuo bun mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, liuz maiv zuqc daic maaih nyei fai? O mienh muoz-doic, maiv maaih. Dongh ninh mbuo njaaux liuz mbuo ih jaax hnoi mienh lungh ndiev nzipc jienv sienx jienv daaih ziex nyungc sienx nyei taux 4000 nyungc naaiv, ninh mbuo njaaux wuov dauh zungv daic mi'aqv. Mv baac mbuo nyei Yesu daic liuz aengx nangh daaih ziangh jienv, mienh muoz-doic. Ziouv Yesu mv zeiz daic yiem zinh nzaangc jaax hnangv. Ih zanc Ziouv Yesu ziangh jienv nyei, naaiv se peix fu haic nyei mbuoqc horngh sic. Naaiv se weic naaiv Yesu cingx daaih hingh jienv daic, cingx daaih haih bun mbuo maaih maengc weic zuqc Yesu ziangh jienv. Daic nyei mienh maiv haih bun mienh maaih maengc, zeiz nyei fai? Maiv gunv mbuo baamh mienh maaih maengc, mbuo zungv maiv haih bun ganh dauh maaih maengc, zeiz nyei. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Tin-Hungh maiv daan laengz bun yietc liuz nyei maengc mbuo hnangv. Ninh yaac laengz gorngv, se gorngv meih sienx ninh, se gorngv yie sienx ninh, yie kaux ninh, bun ninh tengx njoux mbuo, mv maaih haaix dauh haih caangv duqv mbuo cuotv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se gorngv Tin-Hungh bun meih duqv yietc liuz nyei maengc liuz, meih sienx kaux ninh, meih duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo za'gengh maaih yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih Saadaan haih caangv duqv cuotv. Mienv yaac caangv meih maiv cuotv, mienh muoz-doic aac. Weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc za'gengh duqv, za'gengh zien, cingx daaih bun meih bun yie dongh sienx nyei mienh hiuv duqv dingc gorngv ih hnoi se gorngv yie oix zuqc jiex seix yiem naaiv baamh gen, yie hiuv dingc Tin-Hungh nyei nziaamv nzaaux nzengc nyei zuiz, Tin-Hungh njoux yie mi'aqv. Mv gunv yie zuqc daic ih hnoi fai njang hnoi oix daic, maiv hiuv haaix zanc jiex naaiv baamh gen, mv baac hiuv dingc gorngv yie duqv caux Tin-Hungh yiem. Mienh muoz-doic aac, naaiv se njoux en. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv Tin-Hungh njoux mbuo ndaangc. Tin-Hungh njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc liuz, Tin-Hungh longc Ging-Sou nyei waac fai longc jiu-baang njaaux mbuo, mbenc mbuo nyei maengc weic yiem tin-dorngh. Njoux caux njaaux, njoux ndaangc liuz cingx daaih njaaux. Lungh ndiev mienh yiem baamh gen njaaux nyei jauv, njaaux weic bun mbuo zoux kuv sic weic duqv njoux, mv baac maiv haih njaaux duqv gaux, njaaux duqv taux mienh benx cing-nzengc mienh, haih faaux tin-dorngh. Njaaux nyei jauv yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc se bun mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix zoux. Mv baac mbuo mienh mau haic weic zuqc mbuo mienh se zuiz-mienh. Meih se hnamv mangc gaax, meih haih zoux kuv sic duqv yietc liuz nyei fai? Benx mingh maiv duqv zeiz nyei fai? Hnangv naaic meih maiv haih maaih ziangh hoc haih duqv njoux. Mv baac se gorngv mbuo kaux Yesu, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo kaux Yesu nyei nziaamv, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc Yesu laengz waac, Yesu ganh laengz, ninh bun mbuo maaih yietc liuz. Mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih laengz nyiemc ninh zoux meih nyei Njoux Ziouv, se gorngv meih a'hneiv fungx meih nyei maengc bun ninh, ninh oix njoux meih, oix korv-lienh meih. Se gorngv meih sung meih nyei buoz, sung meih nyei hnyouv, sung meih nyei maengc, fongc horc meih nyei maengc bun ninh, ninh a'hneiv tengx meih. Mienh muoz-doic aac, yie gorngv naaiv deix zien leiz fai benx dongh tengx duqv meih, gunv dorh mingh longc, gunv koi hnyouv sienx Yesu, gunv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Liuz, haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh oix zuqc hnamv mangc gaax naaiv deix jauv. Hnamv mangc gaax, mbuo sienx nyei jauv za'gengh haih tengx mbuo duqv yietc liuz nyei maengc fai? Fai mbuo ndo wuov fiou nyei gong-daqv naaic haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv faaux tin-dorngh nyei fai? Se gorngv maiv gaengh hiuv dingc nor, maiv dungx guangc ziangh hoc, weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv njang hnoi nyei jauv se hnangv haaix. Oix zuqc mbenc ziangx zuov taux mbuo jiex seix mbuo duqv faaux tin-dorngh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh muangx naaiv deix zien leiz. Mv baac haaix dauh dongh hiuv dingc sienx liuz Tin-Hungh nor, bun mbuo za'gengh hlo faaux yiem sienx fim. Nanv wuonv Ging-Sou nyei waac, mienh muoz-doic. Nanv wuonv Ging-Sou nyei waac liuz, Tin-Hungh njaaux nyei waac yiem Ging-Sou weic mbenc mbuo nyei maengc, weic bun mbuo hnangv nor mbenc mbuo mingh yiem tin-dorngh. Mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac. Ih hnoi maaih nyei fai? Se gorngv haaix dauh dongh muangx liuz haiz oix daux gaux, goiv hnyouv sienx Yesu, se gorngv oix nor, gunv yiem hnyouv daux gaux ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, fungx meih nyei maengc bun Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh ganh oix njoux meih. Mv baac se gorngv ndo wuov mbuo muangx liuz haiz za'gengh oix bieqc hnyouv camv faaux, oix mengh baeqc camv faaux nor, gunv jiu tong daaih, a'hneiv nyei haih tengx duqv ndo wuov mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv taux naaiv deix zien leiz camv jienv faaux. Weic naaiv se gorngv maaih haaix dauh oix sienx Yesu ih hnoi, muangx liuz naaiv deix zien leiz nor, gunv nzieqc nzingc hnyouv, yie oix weic meih daux gaux, meih yiem hnyouv daux gaux, gan jienv nyei yaac duqv nyei oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux, gipv m'zing daux gaux oc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo duqv muangx liuz Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc sienx. Ziouv aac, ih hnoi tov meih muangx haiz yie mbuo mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien daux gaux nyei waac. Tov meih muangx haiz naaiv deix mienh muoz, dongh ninh mbuo yiem hnyouv daux gaux jouh meih, weic zuqc meih zeix ninh mbuo daaih. Meih hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv. Meih hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc meih. O Ziouv aac, tov meih sung meih maaih hatc maaz nyei buoz ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yaac fih hnangv nyei daux gaux weic dongh muangx liuz maiv gaengh duqv dingc hnyouv sienx Yesu, muangx liuz caux maiv gaengh bieqc hnyouv camv, oix zuov bieqc hnyouv gauh camv naaiv. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo mengh baeqc, maaih hnoi ninh mbuo aengx fih hnangv nyei sienx Yesu. Maiv daan hnangv naaic, daux gaux weic dongh sienx Ziouv nyei Giduc mienh muoz, dongh maiv gaengh hiuv dingc taux ninh mbuo nyei ziangh maengc fai sienx liuz za'gengh maiv gaengh hiuv duqv dingc duqv njoux nyei jauv. Tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo ih hnoi duqv muangx liuz naaiv deix zien leiz. Tov Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo mengh baeqc longc Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv yaac bieqc hnyouv yaac sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo hiuv dingc taux ziangh maengc nyei jauv, bun ninh mbuo nyei sienx fim aengx jorm hnyouv faaux. O Ziouv Tin-Hungh, tov meih korv-lienh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix zien leiz. Tov Ziouv ceix fuqv dongh ninh mbuo duqv ginv muangx Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo nyei maengc duqv goiv yienc tiuv hnangv Ziouv Tin-Hungh a'hneiv, bun mouz laanh mienh nyei ziangh maengc duqv douc waac biux mengh cuotv Tin-Hungh nyei njang, biux mengh cuotv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei dorngx, yiem ninh mbuo nyei jiu-baang, fai yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic ga'naaiv. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, tov meih korv-lienh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz-doic ih hnoi maaih qangx yie maaih maengc zoux daaih, mbuo duqv caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh caux jienv dongh yiem ceix fuqv yietc zungv dongh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei waac, maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, yaac oix hlo faaux yiem sienx fim. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv, baengh orn, shalom.